Sana ke sini, karena memang tugasnya dia cari rezeki, itu kewajibannya. Kapan seorang suami tinggal di rumah, mantang ri balla', padudu, pattas, pampidokang. Tak boleh itu. Kenapa? Tuntutan Allah dalam Al-Quran, "Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." Ikau bura'-bura'nea, teako mantang ri balla', lampa, boya doe' untuk istri dan anakmu. Ikatte nituntu'. Kau benea tenaja. Tena nituntu' kau boya doe'. Kaji pongoro' mae boya doe'. Kammaminjo kateangoni beta. Oh, mohon maaf. Lino jinne. Kasi' gara-gara pa'boyang doe', na tena nuparutuski bura'nennu, teai jintu tanggung jawa'nu kau boya doe', benea kupauang memang maki'. Na tena mae guru apa pagawe kupauangi, manna pagawe mamaki' parutuski daenta, teai jintu tanggung jawab utamata jari pagawe katte benea. Kasi' jari pagaweko ri lino, nilissarko ri ahera', sampang injo jama-jamannu lo'bi nuparutus dibanding bura'nennu, cilaka punna mate. Punna larro-larro, apa kupauanjo. Betul tidak? La mate tau. Kau kira nanti di akhirat baju pegawai, aku pegawai. Kana tu malaeka' kemae bura'nennu, nujamparutuski. Apa kau kira? Sa'ra' teai intu kebanggaanna benea jari pegawai, manna injo mae kau kebanggaannu punna kulle nubahagiakan bura'nennu, itulah kebanggaan tertinggi seorang perempuan. Ba, intu le'ba' bene, inakke gorong apa njo de' Ustaz, ibu rumah tangga ja? Itu kica'di anunta, Ibu. Justru saya bangga dengan perempuan yang menjadi asli ibu rumah tangga. Karena di situlah peluangnya seorang perempuan besar bisa masuk surga, di dapur, di kasur, di sumur. Di situlah ladang jihadnya seorang wanita. Saya lebih bangga punya seorang perempuan yang bisa menjadi ibu rumah tangga tulen. Betul. Ngapa ko? Le'baka' accarama kammanne na. Dia seorang pegawai bank. Suaminya pegawai bank, istrinya pegawai bank. Le'ba' nalangngere' ceramah, napamari anjama bainenna. Iya, karena bayangkan punna ia anrinni ri Gowa, ri Gowa, nampa bura'ne benenna ri Bantaeng. Jari kana janna nakana sikali siminggu sibuntulu' posso, kana apa nuboya ri lino sebenarna kau? Doe' mantonji. Kemae kebahagiaannu punna kamma? Entah mereka anak kamma tonji injo posso. Jari nigappa doe' ia kareng siminggu pissing nisibuntulu'. Jari punna motere', mange tommaki' nautinrong gulung apa. Punna-punna tena japi nantama' godaanna setang, nakana, "Iaminjo pangkukamallakkang. Kairate benengku ri Bantaeng, nampa jina bene canti' irawa." Nya ngaseng minjo nihindari. Coba bayang, napamari de'. Nakana mantong anjo bangngina, "Kupongeng, mengundurkan diri, ko nakke mo boya doe'. Yang penting saya bahagia pulang di rumah ada amparutus." Kebahagiaan tak bisa dinilai dengan uang. Ba. Saya punya istri tukang jahit ji. Itu pun kusuro maring jai'. Tapi nungai punna motere', Pak. Na, jonjiri masinana kana, "Waalaikumsalam." Itu najantu kukonci de'. Apa nakke jari bura'ne punna kamma? Apa laku boya ri lino anne punna kamma jadi? Anggappa mako ne doe', anggappa mako. Tapi kamanna 10 juta nugappa doetta, kupanre memang tu 10 juta, sarre sini boli' ji, tena singkanapa niballi mate ji. Yang saya inginkan bahagia di dunia. Tuntong biri masinana. Battua mae kupurus battangku. Anu mintu daeng, le'pa' mintu kupatala, kurangka-rangka. Ih, mae tossako nganganti ri pangnganreang. Injo tau minjo. Apa intu karo-karo kamma? Eh, kamu karo minali patanna. Bayangkan. Kukana-kana kamma, suro mari ko. Atau kau takkali kaumo boya doe', nakke mata tinro. Mas. Nia' masina ri balla', punna eroki mae anjai' garatis, mannaki salang anjai'. Eroki mae ri balla', kan kuallemi masinata, rontola. Ka punna nungku tong kakkara', manna tong kusuro anjai'-jai'. Injo mae anjai', apalagi gordenna jai', ka tena naparutuski. Iya, ana'na ngarru', ana'na tena tong naparutusu', kan anne gordenga anne nionoi, punna la'lappasa' taua, natuntukki patanna punna tena le'ba'. Jama-jamanga menghilangkan tonji kebahagiaan punna ta'lewa'-lewa'. Jadi jangan kita terlalu bangga karena jari apa, jari apa, tiam. Paling penting bahagia dulu di dunia, selamat di akhirat. Anne ji rua niboya. Bahagia dunia, selamat akhirat. Dan jangan kita kira dengan uang banyak kau bisa bahagia di dunia. Bukan itu alasan orang bahagia. Salah satu orang bisa bahagia di dunia karena kebutuhannya terpenuhi. Kamma bura'nea, to, moteri ri balla', terpenuhi kebutuhanna, capeki nipiji'-piji'ki. Nia' wattunta ibu anta'ga-ta'gala'i salangganna. Tanggalakki deh. Kebahagiaan suami tentu kade' akkulle tu napappacinikang tidak seimbang dengan uang yang puluhan juta. Punna kita'gala' salangganna nampa kikana, tanggalakki, nampa kipiji'-piji'. Coba bengki pikkiri', pissiapaki piji' daenta salangganna lalanna siminggu. Jaiangangi kapang empoanta jinta ri balla'-balla'na dia. Nawa-nawami. Nampa erokki salama', bellai suruga, bellai. Ingka punna kipilangngeri anne bangngi, insya Allah, reppesi suruga. Enggak, anne kungai tanya nukupauangki. Hah? Sinampemi asa, tena mo sa'bara' karaeng. Sinampepi. Batena mo bisi'-bisi' na kana, pura-pura nia' ngapa. Sinampe, ilah, ilah, ilah. Passami rong, sanna ngaseng nyawa. Ka sinampe, awal lako. Iya. Kapang le'bangi rong, punna campu-campuru tena nassa. Sa'bara'ka simbai. Sa'bara'ki. Yang jelas anne bangngia pappakaingakku, Ibu, kapang kipilangngeri, upaki bura'nenta. Ikattu upattu. Karena ngapa, yakin a'jari baine solehaki. Tapi memang seorang laki-laki itu punya juga tanggung jawab untuk itu, pauangi bainenna. Kalau saya kupauang, kugaratta' mantong. Sayang, aku memang butuh yang cantik. Kupauang, memang ga'gako sayang. Tapi tena nilaina antu kecantikang punna panraki sipa'nu ri nakke. Manna tompo' nyakko dongko' sangka bajiki sipa'nu, passijodoangki. Cintaku takkan terbagi. Ingka manna pore modenu sayang punna motereka na manna uringa tani kesu'. Katai modenu lambas sori ya. Iya kan, manna lantang sitinu punna motereka na tena tonji injo mae nukana ngapaki antu mae daeng, baji'ji pakkasiatta motere. Katai tu mae modenu lampa lisang anne mae mala'-mala'na kalengku. Itu. Saya kasih tahu. Karena ngapa? Jangan sampai nalalaikangi tugasa'na bainengku kodong. Na ri ahera' ri narakai niboli' nampa nakke ri suruga. Ka tena mako siagang. Sementara nia' janjinna agamaya, kalau laki-laki masuk surga, perempuan masuk surga, maka laki-laki jadi raja, perempuan jadi ratu. Tidakkah kita bahagia di dalam surga bersama? Suami jadi raja, istri jadi ratu. Punna upa. Sikamma na jadi ratu. Ya kan? Manna batena pore bura'nenna kasara'ji.